بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. ن٘ی محترم بزرگ کُن، جوان کُن، ککا نہ فونونگ، ان٘و نہ سرینگمونگ، ن٘تی علاقوں نُو خاص طور پر موسم سرمائی زیادہ آثار کُن ن٘دانگ لہ تھون٘ید۔ ویسے بھی گرخمی موسم پو مختلف جگونگ کا زیادہ طور پر دی گرخمو محسوس وید اور دی موسم کُنی تبدیلیو اللہ رب العالمینی چھوغو نشانی اونگ نہ نشانی چِک اِن۔ دی بی باری نُو گوپا سنگ درس کُنی نُو وضاحت بیاسیدپا۔ اب دِرِنگ دی درس پو بی نُو انشاءاللہ ایک حدیث چگی مطابق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سی کسل بیونگسید کہ موسم سرما، دی بی باری نُو کھوری اپو سی کسل بیونگس کہ موسم سرما بی باری نُو ربیع المؤمن زیرے کسل بیونگس۔ مومن کُنی دو موسم بہار اِن۔ اور دینا کھوری اپو سی آگے دی بی وضاحت سنگ بیس۔ الشتاء ربیع المؤمن، موسم سرما پو، گرخمے دی موسم پو، سیزن پو، مومن کُنی فیلا بہار اِن۔ موسم بہار اِن۔ موسم بہار چا زیرس زیربا چِک نارے، آگے دی بی وضاحت پو دو اونگس کہ قصر لیلہ، دی بی قصر نہارہ، عفواً، قصر نہارہ، دی بی ن٘ین پو بہت ژھُنژے وید، ن٘یمو چھٹ چھٹ وید، وا چِک نارے ایک مومن چِک لا دی بی نُو روزہ دُوکپا یودپی، خاص طور پر نفلی روزہ دُوکپا یودپی کھو لا بہت زیادہ دی نُو موقع وید۔ آسانی وید۔ چانگ سنگ کھو لا لتوخ مہ لتوخپا اور کھو لا دی نُو سکوم مہ سکومپا آرام سے کا کھو لا روزہ پو ن٘ینید۔ اور یو ژوخ پو طال لیلہ، ژھن پو رینگمو وید، وا چِک نارے سوسے ن٘یت کُن سنگ پورا بیاسے دے بی بار لا چی وید زیربا چِک نارے کھو لا دی بی نُو آسانی کا کھو لا آخری ژھن پو بی آخری حصو بی نُو تہجد بیا یودپی کھو لا موقع وید۔ دی لحاظی کا بہت چِن نا زیربا چِک نارے بہت ہی ایک نیکی کمائی بیا یودپی موقع چِک اِن نا۔ ورنہ دی موسم پو تھونما چِک نارے ن٘تی سلف صالحین، صحابہ کرام کھونگ لا دی موسم پو تھونما چِک نارے کھونگ لا بہت زیادہ خوشی ویدسُک کہ دی نُو اب ن٘دانگ لا اللہ تعالیٰ عبادت بیا یودپی ن٘دانگ لا موقع مِن تھوبید۔ اب غبیار کُنی نُو ن٘دانگ ن٘تی علاقوں نُو سہ ہلتس نارے ژامژے لس کھور نارے سے میونگ مصروف دوگید۔ میونگ لا احادے لوقپی ٹیم اونگما مید۔ اب دی گرخمی موسم پو بی نُو ن٘تی انا لس کُن سنگ دم سے اب آرام بیا یودپی موقع اور گنگمہ سوسے سوسے جگونگ کا زیادہ طور پر سکونی کا کھٹید۔ بلکہ لس بے ن٘دانگ ن٘ینما سہ مید، زیادہ لس بے ن٘ینما سہ مید۔ اور لس بے سیزن سہ مین، مینما چِک نارے دی موسم پو بی نُو اے موسم کُنی بنسبت زیادہ طور پر عبادت بیا یودپی موقع وید۔ دو بری حضرت دی گوپی حدیث پو ن٘ا سی دے پیش بیاس پی حدیث پو بی نُو سند پو کمزور یود، لیکن دے بی نُو بہرحال علماء سی دو بی شواہد کُنی بنیادی کا کھوے معنی پو صحیح اِنمی وجہ سی کا علماء سی دو بیان بیاس۔ وانا دی معنی صحیح اِن۔ موسم بہار پو بی وجہ پو بیان سونگس کہ ژھن پو رینگمو تہجد بیا یودپی ٹیم، قیام بیا یودپی ٹیم تھوبید۔ یعنی اللہ تعالیٰ تقرب حاصل بید، مومن چِک لا خصوصی اجر و ثواب پو بڑائی بین ن٘ینید، وانا دی معنی پو بالکل صحیح۔ اور یو ژوخ پو ن٘ین پو چھٹ چھٹ وا چِک نارے کھو لا روزہ دُوکپی، روزہ بی بہت زیادہ ثواب یود، وانا دو بی کھو لا ن٘ینید۔ اور یو ژوخ پو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نا صحیح سندی کا ثابت یود، یہ دی اثر پو صحیح اِن کہ کھوری اپو سی کسل بیونگ، الشتاء غنیمۃ العابدین۔ موسم سرما پو چی اِن زیربا چِک نارے مومن کُنی فیلا دو ایک غنیمت چِک اِن۔ یعنی مومن کُنی فیلا نورو کمائی بیا یودپی کھونگ لا سیزن چِک اِن۔ وانا دی حدیث، دی اثر پو سنگ گوپی معنی بی، یعنی گوپی حدیث پو بی، مرفوع حدیث پو بی ہم معنی اِن۔ اور یو ژوخ پو حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نہ سنگ اثر چِک منقول سونگسید کہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سی باقاعدہ دی موسم پو اونگما چِک نارے کھو سی خوش آمدید زیریدسُک، مرحبا زیریدسُک۔ حضرت عبداللہ مسعود بہت ہی جلیل القدر صحابی۔ کھوری اپو سی دی موسم پو تھونما چِک نارے کھو سی باقاعدہ کھو سی دی موسم پو لا مخاطب سونگسے نہ مرحبا زیریدسُک، مرحبا بالشتاء۔ موسم سرما لا مرحبا، مرحبا، خوش آمدید۔ کھو لا استقبال بیدسُک۔ چا زیربا چِک نارے دی نُو کسل بیونگس، تنزل فیہ البرکۃ۔ دی نُو برکت کُن نازل وید۔ دی موسم پو بی نُو سنگ برکت کُن نازل وید۔ دی بی وضاحت پو یو بیس، اما لیلہ فطویل للقیام۔ ژھن پو لمبی قیامی فیلا ن٘دانگ لا دی نُو بہت سارے موقع وید۔ اور اما نہارہ فقصیر للصیام، کھوے ن٘یمو روزہ دُوکپی فیلا بہت ہی ژھُنژے وید، وا چِک نا روزہ دُوکپی موقع وید۔ ورنہ یہ حساب پو حسن بصری، بہت سارے یعنی سلف صالحین سی دی موسم پو بی تعریف پو یو بری بیس کہ دی بی ژھن پو رینگمو اور ن٘یمو چھٹ چھٹ، ورنہ ن٘یسکی نُو عبادت بیا یودپی موقع وید۔ وا چِک نہ دی موسم پو اللہ تعالیٰ سی ن٘دانگ لا شزدے بیاسید، وانا دی موسم پو بی ن٘دانگ لا قدر بیا خشا اِن، اللہ تبارک و تعالیٰ عبادت بیا خشا اِن، زیادہ سے زیادہ دینی علم پو لژبا یودپی سنگ ن٘دانگ لا موقع تھوبید۔ اور دے بی علاوہ سنگ علماء کُن لا دعوت تبلیغ بیا یودپی سنگ موقع تھوبید۔ اور دے بی علاوہ عام ایک مسلمان کُن لا دی بی نُو یعنی صدقہ خیرات تنگما یودپی سنگ، دی نُو غریب غربا کُن زیادہ دونگ لہ محتاجی وید۔ کھونگ لا فقر و فاقہ کھونگ بڑائی وید، وانا دی نُو لس میدپی وجہ سی کا میونگ لا شاگو تارگونگ لا سنگ پریشانی وید، اور ن٘تی علاقوں نُو بہت گرخمی وجہ سی کا سنگ میونگ لا پریشانی وید، ایندھن اور دی ن٘تی شنگ کُنی خرچہ اور گیس کُنی سنگ زیادہ خرچہ اور بجلی کا ن٘نا ہیٹر چلائے بیا نہ دے بی بل پو سنگ زیادہ، وانا دی حسابی کا گنگمہ لا خرچو سنگ زیادہ وید، وا چِک نارے میونگ لا غریب غربا کُن سنگ دی نُو صدقہ خیرات تنگما یودپی سنگ ایک مسلمان چِک لا دی نُو موقع تھوبید، وانا دی لحاظی کا دی موسم پو ن٘دانگ لا اللہ تعالیٰ لو لنا ایک غنیمت چِک اِن، وانا دی نُو ن٘دانگ لا خشا اِن زیادہ سے زیادہ ن٘دانگ سی دی نُو نورو کمائی بیا یودپو ن٘دانگ گنگمی فیلا ن٘تی فیلا دو ایک باعث خیر اور برکت اِن۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ن٘دانگ لا ن٘تی عمر بی نُو اللہ تعالیٰ برکت تونگ شک۔ دی موسم پو سنگ اللہ سی ن٘دانگ لا شزدے بیس، وانا دی بی نُو سنگ قدر بیاسے دی بی اللہ تبارک و تعالیٰ سی ن٘دانگ لا شزدے بیس پی دی وقت کُنی نُو زیادہ سے زیادہ آخرت پو کمائی بیا یودپی، دی انسان پو ن٘دانگ گنگمہ جق چِک دی دنیا کنا وا یودپی، ن٘دانگ سی کھورے وا یودپی ن٘دانگ تھوبا یودپی لس پو ن٘تی عمل کُن اِن، وانا دی نُو زیادہ سے زیادہ نورو کمائی بیا یودپی اللہ تعالیٰ توفیق شزدے بیا شک۔ وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.